Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa, gitalgipa ia angni video-o nemingna, gitalba changsatai briangni jik, iana jikrangna, derangna am·bol sote on·na nanga. Maini gimin gas-sa ja·nokko manigipa on·tisa uni gimin problem ong·enga, ripengrang. Name dongpaenga, indiba nokdango on·titi manigipa saengaro uni giminsa. Uni gimin hai ripengrang, niangnechimpabomo mai mai obosta ong·enga. Nokdango indakode niangchimbo ia niangna gitaba man·gen. Mai mai nokdango obosta ong·enga. Hai ripengrang, niangchimbomo. Jikrangna, derangna ka·sachakjaode, indake ka·sachakjaode, maming nokdango apsan jikse ong·e ka·sagrike nokdango donge maming namgni dongjamo, ka·sachakgrikna nanggen. Jikara sena ka·sana nanggen. Seba jikna ka·sachakna nanggen. Je manderangba nokdango apsan ong·genchim ong·ode, ba nomil pante, me·apa me·chikma, buchumanaba ong·ja, pantenaba ong·ja, me·apanaba ong·ja, gimiknan nokdango ka·sanide, chakchikgrike janggi tangna nanga, ripengrang. Dongjaoba am·bol kote on·na nanggen. Cha·dilna nanggen. Me·asa ong·e, me·asa ong·e geleng gulung dake janggi tangna am·ode, me·asanba skiode. Ba me·chikba ong·e seni pane roamo am·e same on·ani somoio me·asako kengkeng kungkung. Bachiba re·ana, bachiba doana namnikja dakaiode mikron, dakaiode mikron mikbuaiode. Ripengrang, mai nama, namgnima, namja mangu ripeng, namchongmotja. Uni gimin ripengrang, sea nokdango family ong·a ine ong·on, jik aro se, segipani janggide, me·asani longpen jep, jepao ning·o, indake ka·sana nanggen. Me·asani janggiko me·chikara, me·chik mande ong·e, an·tangni gana kondilao kebita gita ka·sagrikna nanggen. Indake ka·saosa nokdango name ka·sagrike janggi tangani family group ong·na gita man·a. Uni gimin saoba namnikgenchim ong·ode, ripengrang, follow ka·atpabo. Chanchinibo ripengrang. Indake ong·a ine ripengrang. Uni gimin pilak manderangkoba chakchike nisoanina sakantikon mitelbea. Pilakkon mitela.